Luma niduhe, luma gibe kauti lasubusi wawagu le para ligía guaneguba ege liri labu, labu lacha wagu. Meme gi aba wügüri, weiti panta lan lau garifunaduáü. Meme gi lau iduheguaü, porque wayanuhaña guentó luma luagu iduheguaü, ida liña lan buga, yuchali, yübü buga, anhein lan guentó, busen anhein lan gürigia lun. Ladüga tia giñe, noufuri, nia uite, mayunwuhali lan hama irahüñü, layanuhóuniwa hama. Ligía gu. Ladüga le wagía buga ántesi, mutu buga wéiyaaña wamadagu. Porque hitaguagina luagu finóun náguti. Hamia lumadagu náguti, hagíaba lumadagu, hagíaba ñaga lun mutu. Susebeite le, ladüga le sügüha na lídangiñe. Ya. Mama mosu lágudunibu watu lun basubudiruni sü lan watu. Ya, ya. Lau baihini. Baha nayanuha luma náguti Yitu, yara haleria náguti Yitu, yaba ahua dominó. Ya. Náguti México, habu yo menú. Maha, pues náguti México, ligía ne baña gubei: El barana está vidrio. Brioso. Le ba nege bageha fubulia, guriara, guriara geta. Ida, ida. Le ba nege bageha fubulia, pero bia tilu ida luba lan lage, no. Itu alego de boi. Lego, pues la mandagina, para hacer una guriara, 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 guriara. Togu fubulia. Sabe yo lo bai, pero ni lida chuma, ni lida. Ita lene waga ludia ba boi nege. Ne waba chuma giya. Abelia tiña. Toba luma y Esteban. Ajá. Ok, ok. Abelia buga gaña haditiña, gadi gadi sun. Aye. Terenga bote aba weiya mutu lun buáile: Beiba benga tun Abelia tona hamusun dumai nun. Tu madre nun, tiénege lun. Bueno, aba lidin wügüri le, chülü lubéi tun: Abelia, mi abuela dice que le mande un poquito de tu madre. ¿Qué?, tiénege lun. La tuya, tiénege lun. Vale, la iba. Ajá. México. Tuguya neti dice que dumai le tuaya susi tumuti buga. Kada la ya buga ile ibidi. Aye, aye. Buenas tardes. Buenas tardes. Ha wewe te logu. Hau bugu, hau bugu weiya mutu ha. Man, hagía meha wamada ku paya wagele. Ebe ha dibu, ebe ha dipai o wele. Agi ha wani bu paya boki weya. Yeah. Porque ha, agi be ha la sila wale ya bu ane bu náguti Yitu, náguti México, la sila waya o Chabelo. Ligía meha menor behaga. Yeah. Ligía meti helengo. Ñaha te nani gu kamara. No, ligía helengo na gu tibu no. Waliete, pana ligía le. Halia baba de wawei do. Ligía le. De liabo lo bati alu ya chala. Hello, lo bati náguti. Bueno, iti ya ha ho ado. Iti ya, iti ya, iti ya. Ni lo wei wala ya ha ho, wei ya ha ba buga, ha ba buga, ha ho, iti ya. Ya, ba hadiu yaro. Ligía le de maestro Teófilo, ligía Isima, bueno, Peyo, bui, muchacho, bui, pues, ya soy, ya soy, camarada. Loyo. Nati David, güey, le. Tanque, tanque. Le, le, Pipi, nati Sele, Pibe, tío Pibe. Pibe, ya era la sede ahí ya, después. Yeah. Lagu wasungu, güey. Lagu watia. Ora mabara. O sea que, lidan bugumeseme afa ihanibo, visita, ya, ya pesquera. Ay, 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 hubo agama. Átiñaha bun dan bautina bun sun buga dasito. Pau, oshina te fiuli di buda. Okay. Casi sun nani juventud. Bana bo ya bigo. Yeah. Porque bugu ti abadan, hilana nege buga, bagua le bugu ugunei nau. Yeah. Hilana nege buga. Bueno, dan luagu dan ligía nachülüra. Ya, pues, chila. Ya. Maya David, mane gati buga hiladi buga. Nega houn, hitale hen. Gabugutu ugunei, pero mounwetiwa. Yeah. Hubo rescate. Ya. Halía ti bole. Ya luagu louba Nicaragua, bro. Ok, ok. Nicaragua, Colombia, Jamaica, ok, okay. A veces 3 hati, 4 hati wau ugunei, sin ver tierra, solo cielo y mar. Yep, yep. Langosteando. Asaltaban wagía halabati la. No, hay piratas por todos lados. Por todos lados, ya bubu fiada ya ba. Yep. Una vez sí, afatiña fiu. Tagiaba ugunei, ñein lóugiñe Chichitu le tibai, lagütü lumauta. Chichitu lamule, Filoteli. Aba secuestrar hamaniñu, aba hanügüniñu Colombioun, aba háfaaguniñu sun mádulun áfaaüni. Bürütinagiñe aba lisaani, aba yahü. Afa hamuti. Entonces, aba nege lámudagua yahü le lidoun cuarto máquina. Allá cuarto máquina ǘnabu, siempre hay, digamos, cuarto máquina más abajo. Allá aba parte le, pues, labio, cuarto máquina aquí, le, toda la vaina. Y lebelun yahü le fuego, le muestra el ligía. Aganba lumuti sun háfaagun, sun háñaba. Aba lediñun mani. Aba hanügüni ugunei. Keiti ugile sun ladan lalügüni luguchi ya haña, cuando la bajan la máquina, weya ligía, ledana wahan luagu wafu, halíagüle funa. Ladüga lábuidun sipote le, siñá háfuni. Ligía dilatarbei. Ligía égubei louboun áfaagua, hama lan sun mádulun chugua banahoun. Aba hanügüni ugunei Colombia, ligía hanibei lun haluguni houn fiadü. Ñein lóugiñe Chichitu dan ligía, joven el muchacho. Sí. Chichitu, bigibu, buguya lugar. Sí, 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 sí. Tisaani, tía Elvira. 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 Es que le digo, pues, lani, nene, negocio. Ñein oba haba, ajá. Era ni kama, pero que espera li kama. Pero lárigiñe mama, aban budin lun Caimán, ¿no? Ay, no, dan luagu dan aban nawéirin, aban nudin Sula. Ok. Sulagiñe Belice. Belicegiñe Guatemala. Aban ya nudin ya Rubadan. Así sucesivamente. Ya. Bueno, nudinbei Caimán ya fue 2002. Oh, ok. 2002. Oh, ok. Ya nagüdü Caimán, chile, me vine casi 15 años. Oh, ok, ok. Ay, ya tipo buga aban nasugusugu tuna, pues, posorule. Añagia buga shoushoun tuma habu shousani buga. Ya. Togigana. Aba wígiñegu, mamagua iseiti. Sí. Ay, aba wígiñegu, bueno, nega tuguya hamu. Au na ya hamu. Náguyua. Ya. Sunti mutu wale, ka nachülü digari butia. Ananti. Ananti, digale. Dani lu. Aewa. Gíbetiha, David, Caimángiñe Ceiba, porque ñein vuelo de Caimán, Ceiba, Ceiba, San Pedro. San Pedro, voy a Santa Fe, voy a Trujillo. Otra vez. Ñein yabei nagagu, hüchite hanu. Dan le lachülü dan lun nagagu, naigu Caimán, bolegu tu náguyua. Ladüga le, lanasaminaruni médina Limún. Ya. Yeah. Lan nasaminaruni madügüna duru ya, madügüba ligía nun. Ya. Dati hanaigu daño naigu Caimán, o aba labu ya náguyua. Le, añahagua niduheñu Limún. Geine hamudi lubei. Teti tígiñe hagui tun ubu niete. Tabusuruni, tabusuruni hakati tungua. Ya. Tungua, masaminoutu houngua. Toti nani bu esposa wale biu, fuga tegu, biu ta, biahu ni, samina baka hawa, mama lubeiti a mugia, sino que ani ama dan nagani hama nisani hamu ne, wege baña houngua, be subusi no mutu subu ba, no, pa mi ta ti átibei bagai, hati átibei bagai. Lun houserun hun weita. Ya. La vida no la tenemos comprada. Ya, ya. No sabemos en qué momento. Ya. Nos fuimos y aban me weyu de un lado remordimiento ligía. Usted, me siento bien hoy en día. Estoy llegando frecuente a mi pueblo. Ya. Como que hey, no me, hijo, hamana me bebe. Lau, lau. Ya. Okay, begi gai ligía no puede ser nachubo. Nachubo. Yeah, yeah. Chubo, ma waña ha vida dia no fui no. Da disi na wei. So da naita gu hawo. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Na bigi le. Hagana wani chi café. Yeah, yeah. Gu waya. Yeah, yeah. Arana le pasadi le heli. Le gadi helibei ya waga ya wale. Wapásuadi en el aspecto de que wagía lun Bungiu, luagu ayala, ítara meme wama, wama, luagu wagenda, wama. Ahí, ahí. Luagu wagenda, wama. Música, dan un día basu de meja, habuna hagen, hawugen, hadu, habuden. Wale, mosu susa ilani, mosu laibu, guyana, bro. Y vidrio por todo lado. Botellas por todo lado. Pero ma hátiña lugo habaña, bra, hagíatiña mánibaña, ma, hagía. Bra, yo te cato, bra. Tranquilo ba. Tranquilo ba. Badawete, badawete, capa. Obligado. La negocio. Obligado. Ya man, ya man. Ay, bra, aba amuga. Puta, mi hija, no, vamos a hit, güey, joven, ¿no? Yeah. Egu lun somu uria biagu le bawa, abuda bei fei le. Música. Niña tuvo le bawa, dale, abajo, abuso, que es una dice, pasa, pedacero de vidrio. Allá hay que bañarse calzado, allá de... Exactamente. Porque cuando menos acontece, un chajazo. Yeah. Ya, man, wai. Ítara, ítara, le katei. Ati oxanu ba wati awele. Ya, ite tugo bolita fana sisi hati. Oh, keinibi iña. Ite ani, anihein ugile le ati talagaya Bungiu. Yo bene lago ho Bungiu. Oh, Israel. Israel, anihein. Anihein ugile ya gita. Wait. Nete ati uti oposto ya, ya wala dugu ni dugu le ya. Ya, le ye. Ai di ulu hamuga nayanuha ya. Busina hamuga nasubusuni sun bun. No, na yadu, o le siña. Ida liña bun, ida liña bun halura que tenemos wéiyaali. Lengu nebo houn lánigu. Mídinbei lan ligilisi. Mídinbei lan ligilisirugu ladüga wala láisouba lan, lengu bei lan fádiri lun: Ruega por nosotros. Ai. Máisoubei nabuti luagu lágani. Loca. Ina, ina niha. Mai, ligía luagu waya kane mutu aisa lugu. Mutu bene gaisa. Mai, kele bene, máiso bene luagu lágani. Bua, luma te waya bene. Luma te baga paso tuye. Luma lan fuen ocha. No, luma hamuti bate weña luma mutu ha ibagari. Porque ni lagi ladüga fumeti neneha ne aba liu fagayu. Yeah. Buga luma meha. Aba meha woudin dimaasu. Wachülüra, bueno, dimaasu wachülüra rabanweyu. Yeah. Kwa wéigin watu mata gani ya si guguedi. Añaha úduraü hásiga woun. Ani aba nege haba árügüda si nagütü una vez, si mudi si esa vez. Sabe labaridaguni story ligía layahuahan. Sare mentira. Sabe nege labaridaguni naguti pasar ligía layahua. Ni le la ibe lárügüdün luagu. Türü ligía lun góugua lun li fito tuagu fáluma lun lanüni. Ígiragüda ya lun góugua ya lun luagu tídibu fáluma. Esa vez escuela gien dina. Ya funa, fue primer grado, segundo lan grado. Aban nachülürün, niabin escuela gien ligía añahein bürü bürü mutu ya. Ne de ka funa san asuseredubei wabien. Sandi funa, óunweni funa, o kamá hamuga láfaruña biñadu, porque bürü bürü mutu. Aban lanufuna aban. Mabe sienti ládinagüdüni tidoun luguni. Mosu, mosu líbigu mibi. Lun aduha lani remolcado traía aban. Ladüga gua yara landin. Ligía haganbei haban yátima, bueno, es la solución. Abati haba ma fela nigi fela yaga lumo, lumo yaga lele. No, la lugo. Aña mateba lega que duna wagu chile yaba. Ha, alibele ti alibele. Abati hata. Alibele ma fáluma uta hudutu. Maiga tuati buga bimina awabei tu lun bau. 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 Momo ti deba. Ya te momo ti namule. Tiñeiga tia tun nagütü lun tadüga fe tu ni le la nigu gu momo te deti matu. Abati hata isu nagütü gadü musu nun. Meigu baite sun. Lau haban libre. Lau haban libre. Bati néidin üma dagu kamali iñu nai. Kama. Bachau dari. Iñu nai. Teiga tia nagütü, houba teiga, houba teiga. Mudi bate hedi hegi mutu. Hana bati bute mutu lo igi ni. No. Ana ti yu tobo gu nagütü. Isha gu utu ge lau neigi. Tategi hudutu lau te hubu. Ítara hata wea. Lau te hubu. Ya. Tengo tu tifinga, tadagara duna, ya, ya, ya. Muchacho. Ay. Dati, ni me acuerdo daha dani hürü ya. Filo. Anuadahügübübañatiña balamanu. Yeah. Anuadahügübübañatiña, ni gete, balamanu, ay, porque anihati éigua ha lau lan wait. Oh, sí. Dani ni ha ha baña ya wale. Amu. Hiyu. Enege hiyu. Hiyu. Ba, dale ya bravo. Luba lebi hadan hodu belugu lubi umutu. Oh, yeah. Mosu badouni bena. Ítara gua. Mosu badouni bena, hawe. Ligía wa yo ya ligía lasu hudu taba ligía ba labugu ina bugu lidin. Ludi, ludi. Ata hiyu. Porque ya antes que harauru, porque ya chülüwa dite harauru ya wa wabei ya. Ya. Adagua tiha soni waneta, wéibuga. Hou ya. Wéibuga, dali ti buga lisa saudu le luba hou. Ya. Luba te hou hemeleti. Heme. Timi che hamuti tia. Aligiati wahi se bai hou. Yep. Danti wachülün neta tuguya. Ani ligíati, bra. Aba langa ba gunu fune ebeini neta. Oh. Aba liabin tau tagabaü tate le tiabin neta gürüha te tuagu. Chügü ma haya luagu wübü aga wa ni bla ni houn. Ani ligíati daba ligini dabachuni. Bachuni hátatiña ligía. Sádibu mutide makeidu maliheme buga, liheme buga. Isa salile. Sádibu, sádibu malu muti mutu. Yeah, pero esa era parte también de la defensa. Más antes tuvo guilla. Ajá. La gente estaba bien fuerte. Yep. Kei gubei hata wéibuga lan dábua duna ya lubeni ya wole ni aban lelu. Aban fusu. Ni fusu. Okay. Béibugatilun bágüda lan duna ligía ni. Lá neya ba. Danti le lachülün ora ligía, béibuga lun bágüdün biduna ligía. Babugunu húguatu, haigu to, húguatu lidoun duna le ñéingiñeba lubéi bágüda. Badiun yau. Aba badiun, aba bachin, aba badiun biduna. Baby boo, dale. O sea que, bro, risántimati wagía. Risántimati, risántimati wagía. La diga tile, dan ligía mete te aiga gua, aiga, mete te aiga gua. La di química que yo to. Abidihati woun ka lan kuitu bei. Abidihati woun ka lan consomé bei. Abidihati woun, okay, okay. Solo buga basen, orégano. Sí, orégano. Yeah. Musu lai ligíañe. Mutu solo, magabu badibu buga. Antes ni la que ni alta presión lugu li, que ni libime hitaü, que ni hale, o ve ve yo. Yo ni lubéi mutu. No, ñein hage hagua houn bei lau ya. Ni una solución médica. Ni bien pa. Que padecen de colesterol. Que padecen de alta presión. Que libe mehita, ¿qué es lo que pasa? Tenemos que ese es pizza. Pizza, hamburguesa. Comidas chatarra. Chatarra. Yep. Porque tiene tal que pide comida chatarra woun, beigi bubi. Yep. Anhein aban katei dan le hamuga liabin naguti dimaasu lan le, nuha tuba, nuha cuatro. Úduraü suidu, nuha nagütü suidu, úduraü. Aba descuido tani, aba niwan, aba tíchugun tuba, aba náchouni nubusedun. Ni buga te yebe abinahani. Agubagüneiti, tíchugun tuba, to lídangiñe nubusedun. Lihesi gaya habatiña mutu. Kafuna nahasi bayau ya. Nuguya le go habeke duba hasi te duba. Hasi te, hasi te. Nisuidu. Béihati. Tauti nigala sun to, nagúbaña ñeingiñe, hau neisu, taubatiña nóumuga. Lau labina bihasin lan nau. Tauba nüdün gubeagu wábana. Luda shibu. Tachibu de sun katei le. Dati nagaraguba nachügürügün nun. Pantatiña gürigia huguñe weyu. Pantatiña. Ítagagidina dan ligía, bra. 15 de septiembre, dagahuma nan uniforme. Nu día 15. Tauba to nachüba weyu ñadu. Aba tachibuni luba dadi, aba lida dusu. Ítara bu ya. Ma sábado ga. Yep. Buin buintiña sun parte le, eratigi buguya tuba nagütü nasi. Yeah. Dan ladaarun liña habayuguchaü. Sándibei liheme dadi ni duna le. Oh yeah. Oh yeah. Diribatina wabu a pelota. Diri bobo lábatina gu. Yep. Wadi bobo ya. Yáfatu tia waba lei, hereti nuéi nalu. Kei buga lidan wóudin buga, iwo habu yansu, boki ni kei ida haga ya, yara Fáluma. Fáluma, bravo. Porque ya, ni buiti aransu, ni sun tuye. Pero se mete, cuando estoy ya que le lánsute mutu, pura maldad. Ya. Pero una maldad sana. Ya, exactamente. Una maldad sana. Ya. Aniha ya. Aniha gádürü lídibu aransu, aban iti aümadou, aban iti ya, aban lídibu lima ya, o sea, estaba rodeado de fruta. Pero lafuriguadun, ladüga Pitiu, ya le de Pitiu, Jesús Pitiu le. Laduagun yau Pitiu, nawei luagu lánsute, aban luma Soni. Nuguya tia, súnwandan higi binadu wagübürigu simisi wéiyamutu. Aba nálugusu, aba tuweitu, nagüragüni nuyanu, nawei yagüta luagu aransu. Aba te weyu luéi sun weyu, aba te tafagadun simisi to. Ligía te latulugudun aransu. Ligía láfuridun Pitiu. Nahatia degüdüwa, olugu nahal. Pero hijo de puta, hiu hoya nasu, desde ahí va abajo la bolsa conmigo. Ya, ya. Anahate yagüta. Adadagana giñe, aü luma Soni. Man, lalabagua Pitiu, dan labei lebelurun lúbiñoun, danbei lebelurun lúbiñoun ligía nareirun, y aba libin waransu. Man. Éitigu wabene wóudiba yagüta, tigibugu luban yau Dosiu, sun ñein niha bubu lima ñein, lubene Firmane, lubene yau Machale. Ya. Solo es un montón de lima. Aniha lima ya wabene. Lagiati ya webin, aba webin laba houti sango ya. Aquí en la cancha, ¿te acordás? En la cancha ahí. Y pues te bañó la camada ahí, lima, aransu, sun tuye. Oyenda, men. Úati leiti. Lafuriguadun, bueno, dale houni lahati, mama wagundan sun mutu. Ya, agua libre. Agua libre, libre. Agua libre, libre. Una vez sí, aba lebelurun finalmente tabuga luba haroli. Luagu luma nasi, ligía láfuachun láfantiñuma lábulugu le, bóunguatiñuma, anihagu maki ligía bóunguatiñuma badaba le. Nasu hito bau wayugu. Awahoun wadisa. Ya, ya, wayu, wayu. Ya, wayu, wayu. Mulubene Méigu. Buenas tardes. Amu yagua kato, ba. Ugi, wewe, bugiru lehi, ba. Bugiru lehi, ba. Subusi wamei wamufu, hágana waha ya. Porque ya, se te reclamar lan mutu ni lugu. Subuti hamuti kei kaba lawei bouwe. Subuti lan Bungiu. Mosu wabaya hanu hágana. Ya ma. Digo, que estaba uyucha le que antes iba, ahora yo, ni siquiera yo. Bueno, ítarati, alíteme, yo fúgeti. Ya. Según me lahakatei, bueno, agagu le wayu. Ya, bravo, ya tipo alocado yagüta ba. Ay, nite ugile yagüta, nite ugile yagüta. Puta, baludicado, fui que le. Fue. Kana bien la ni lagundan yahoun ugile. Sí, ligía buga. Bibuga Miguelito. Santiago Pita. Ga Walter Williams, aunque todo negro, todo lo bafu. Ajá. Aginene. Aginene. De África. Oyete gene. Ay. Gambia naurito. Oye, vaya, luma Pitín nagaba, luego una vez, yo comuniqué con Pitín un tiempo, lau nasilun. Ñein daha nagumun nabu, adi nabu hasta que perdí el número. Como ti Pitín nagaba dan ligía. Aba labu lidin Miguelito Áfricoun decepcionado. Yeah, yeah. Aba no, pero ga Wali, ga Wali. Niheina Tampa lede. Oh, Tampa lede. Qué bien, man. Porque el man estuvo en la Armada. Base naval. Sí, sí, sí. En la Armada. Ay, hermano, ya. Tiene que estar tuanis. Sí, sí. Teresa sí. Siempre tiene su trabajo. Oh, sí, no, no, él trabaja, creo que desde la casa. Yeah. Ay, muy de lo último de Willy, no. Puta, cada día ya, lo de él era llantero. La mecánica, ya. Mecánica, cosas de carro. Yeah. Púchica, creo que es más.